ଫ୍ରେଣ୍ଡସ୍, ଜୁହାର, ଜୟ ମା ସମଲେଇ। କେନ୍ତା ଅଛନ୍ ସଭେ? ସଭେ ଠିକ୍ ହେଇକି ଥିବ, ଆରୁ ଥମ୍ବନେଲ୍ରେ ତ ଜାନି ଯାଇଥିବ ଯେ ମୁଇଁ ଆଜ୍ କେନ୍ ଟପିକ୍ରେ କଥା ହେମି ଆର୍ କାଣା କଥା ହେମି ବୋଲିକରି। ତ ତାର୍ ଆଗରୁ ଇ ଯେନ୍ ସ୍କ୍ରିନସଟ୍ କେଟା ନେଇଛେଁ, ହେଲେ ଯେନ୍ ମତେ ଇ କମେଣ୍ଟଟା କହିଥିଲା, ସେ ବୋଧେ ଯେନ୍ ମୋର୍ ଭିଡ଼ିଓରେ କମେଣ୍ଟ କରିଥିଲା, ସେ କମେଣ୍ଟଟା ସେ ଡିଲିଟ୍ କରିଦେଇଛେ ବୋଲିକରି ଆପଣମାନେ ମୋର୍ ଉପରେ ଏତେ ଭଡ଼କି ଯାଇଛନ୍। ଯେନ୍ ମୁଇଁ ଚାକିରିଆ, ସେନ ମୁଇଁ କିଛି ବି ଏନ୍ତା ନାଇଁ କହିଥିଲି। ବସ୍ ଖାଲି ମୁଇଁ କହିଥିଲି ଚାକିରିଆ ଚାକର୍ ସମାନ ଜିନିଷ୍ ବୋଲିକରି। ମୁଇଁ ଚାକିରିଆକେ, ମୋର୍ ଭିଡ଼ିଓ ଏଣ୍ଡ ତକ୍ ବୋଧେ ଆପଣମାନେ ନାଇଁ ଦେଖି, ମୁଇଁ କହିଥିଲି ଯେ ମୋର୍ ବାପା ବି ଗୁଟେ ଚାକିରିଆ ହେଇଛନ୍ ଆର୍ ମୋର୍ ସ୍ୱାମୀ ଗୁଟେ ବିଜନେସମ୍ୟାନ୍ ହେଇଛନ୍। ମୁଇଁ କାହାର୍ ସାଇଡ଼୍ ବି ନାଇଁ ନିଏ, ଦୁଇଟା ଦୁଇ ଜାଗାରେ ଠିକ୍ ବୋଲିକରି କହିଥିଲି। ତ ସେଟା ଆପଣମାନଙ୍କୁ ବୋଧେ ଖରାପ ଲାଗିଛେ, ତ ମୁଇଁ ସେ ଉପରେ ଡିସ୍କସ୍ କରମି ଆଜି। ତ ତାର୍ ଆଗରୁ ସ୍କ୍ରିନସଟ୍ କେଟା ନେଇଛେଁ, ଯେନ୍ ଯେନ୍ଟା ଅଛେ ସେଟା ଆପଣମାନେ ଦେଖନ୍, ତାପରେ ଯାଇକରି ମୁଇଁ ବତାମି ଆପଣମାନଙ୍କୁ। ଇଟା ଗୁଟେ ଦେଖନ୍, କାଣା ଲେଖା ହେଇଛେ। ତମେ ଯେ କେତେ ସଜି ହଉଛ, ଷ୍ଟାଇଲ୍ ମାରୁଛ, ତମର୍ ଛୁଆ ଯେ ଗତି ନାଇଁନ, ଯେତ୍କି ସୁନ୍ଦର ସୁଟ୍ କରବା ସେତ୍କି ଷ୍ଟାଇଲ୍ ମାର। ତ କାଣା ମୋର୍ ଛୁଆର୍ ଗତି ନାଇଁନ? ଆପଣମାନେ କମେଣ୍ଟ କରିକି ବତନ୍, କାଣା ଖରାପ ଦିଶୁଛେ ମୋର୍ ଛୁଆ? କେନ୍ ଆଡ଼ୁ ଖରାପ ଦିଶୁଛେ? ତାରପରେ ଇଟା ଗୁଟେ କମେଣ୍ଟ ଆସିଛେ, ଚଷମା ନି ପିନ୍ଧ, ଲୋକ୍ ଭଲ୍ ବଲବେ। ତ ଚଷମା ମୁଇଁ ମୋର୍ ହେଡେକ୍ ଲାଗି ପିନ୍ଧିଛେଁ, ମୋର୍ ଆଇ ପ୍ରୋବ୍ଲେମ୍ ଲାଗି ପିନ୍ଧିଛେଁ। ଯଦି ଲୋକ୍ ମତେ ଭଲ୍ ବଲବେ ବୋଲିକରି ଯଦି ମୁଇଁ ଚଷମା ନି ପିନ୍ଧମି, ତ ମୁଇଁ କାଣା ମରିଯିମି କେଁ କହ? ତ ଏନ୍ତା କମେଣ୍ଟ ମାନେ ଆସିଲେ କିଏ ନାଇଁ ରାଗବା କହ? ମୋର୍ ଦେହକେ ମୁଇଁ ଯତନାମି କି ଲୋକ୍ ମତେ ଭଲ୍ ବଲୁତ ବୋଲି ଶୁନମି? ଇଟା ଦେଖନ୍, ଇଟା ହଉଛେ ସେ ମୋର୍ ଶତ୍ରୁ, ଯେନ୍ କେ ଦିଲୀପ ମହାଲ। ସେ ହିଁ ମୋକେ ଏତ୍କି ଘଟିଆ କମେଣ୍ଟ କରିଥିଲା ବୋଲିକରି ମୁଇଁ ଆଜି ରାଗଲି, ଆର୍ ସେ କମେଣ୍ଟ ଲାଗି ହିଁ ମୁଇଁ ଏତ୍କି ରାଗି କରି ଇଟା ସେଟା କାଣା ସବୁ ଚାକିରି ନକରି ଭିତରେ ମୁଇଁ କହି ପକେଇଥିଲି। ତ ଇଟା ଦେଖନ୍ କାଣା କହିଛେ ସେ। ଆପଣମାନେ ହିଁ ଦେଖନ୍ ଆର୍ ଆପଣମାନେ ହିଁ କହନ୍ ଯେ ମୁଇଁ କାଣା କରବି ଇଥି। ଦେଖନ୍, ମୋର୍ ଶତ୍ରୁ କାଣା ସବୁ କହିଛେ ମତେ ଯେ, ମୁଇଁ କାହାକେ ଘିଚି ଆନିକରି ମୋର୍ ଚ୍ୟାନେଲ୍ରେ ଭିଡ଼ିଓ ଦେଖ୍ ବୋଲିକରି କି କାହାକେ ମୋର୍ଟା ଦେଖ୍ ହିଁ ବୋଲିକରି ନାଇଁ କହେବାର୍, କି କାହାକେ କମ୍ପ୍ଲିଟ୍ ଦେଖ୍ ବୋଲିକି ନାଇଁ କହେବାର୍। ଯଦି ଯାହାକେ ଭଲ୍ ନାଇଁ ଲାଗ୍ବା, ସେ ଖାଏବା ନାଇଁ ସେ ଜିନିଷ୍କେ। ତ ଭଲ୍ ନାଇଁ ଲାଗଲେ ଦେଖବା କାଏଁ ଯେ ସେ ଜିନିଷ୍କେ? ତ ଦେଖନ୍, ସେ ଦେଖୁଛେ, ଫେର୍ କମେଣ୍ଟ କାଣା କରୁଛେ, ଆପଣମାନେ ହିଁ ଦେଖନ୍। ଯେନ୍ମାନେ ମତେ ଏତେ କହୁଛନ୍, ଆଜି ନେକେ ଗାଲି କରୁଛନ୍, ସେମାନେ ଦେଖନ୍ ଇ ସବୁ କମେଣ୍ଟ। ଇଟା ଯେନ୍ କମେଣ୍ଟ ଏବେ ଦେଖୁଛନ୍, ଇଟା ସବୁ ଡିଲିଟ୍ କରିଦେଇଛେ। ଇଥିରେ ମୁଇଁ କଡ଼ା ହିସାବରେ ଗୁଟେ ରିପ୍ଲାଏ ଦେଇଥିନି ବୋଲି ସେ କମେଣ୍ଟକେ ଡିଲିଟ୍ କରିଦେଇଛେ। ଆର୍ ଇ ସବୁ ଜିନିଷ୍ଟା ସେ କହିଥିଲା, ଆର୍ ବି ବହୁତ ସାରା ଜିନିଷ୍ କହିଥିଲା, ହେଲେ ଡିଲିଟ୍ କରିଦେଇଛେ ବୋଲି ଭିତରକେ ଯାଇ ନାଇଁ ପାରଲି। ଲମ୍ବା ଚଉଡ଼ା ଥିଲା କମେଣ୍ଟ, ହେଲେ ଆପଣମାନଙ୍କୁ ଦେଖେଇ ନାଇଁ ପାରଲି, ସେଥିର୍ଲାଗି ଆପଣମାନେ ରାଗି କରି ମୋର୍ ଉପରେ ଏତେ ସବୁ କଥା କହୁଛନ୍। ନାଇଁ ତ ମୋର୍ ଇରାଦା ହେନ୍ତା କିଛି ନାଇଁ ଥାଇ, ରାଗର୍ ମାଡ଼େ ମୋର୍ ମୁହଁରୁ ହେନ୍ତା ବାହାରି ଯାଇଥିଲା। ହେଲେ ମୋର୍ ଇରାଦା ହେନ୍ତା ନାଇଁ ସେ। ମୋର୍ ବି ଘରେ ବାପ୍ ଭାଇ ଚାକିରି କରସନ୍, ମୋର୍ ଦାଦା ଚାକିରି କରସନ୍, ମୋର୍ ବୋହୁ ଚାକିରି କରସନ୍, ମୋର୍ ବାପା ଚାକିରି କରସନ୍। ତ ଦେଖିଲେ, ଏନ୍ତା କମେଣ୍ଟ ମାନେ ଯେତେବେଲେ ଆଇସଛେ ତ ଭଡ଼କିବା କି ନାଇଁ ଭଡ଼କିବା? ଗୁଟେ ଲୋକ୍ ଭଡ଼କିବା କି ନାଇଁ ଭଡ଼କିବା କହନ୍। ତ ମୁଇଁ ପଇସାର କେବେ ବି ଗର୍ବ ନାଇଁ କରବାର୍, ଆରୁ ମୋର୍ ଥି ପଇସା ଅଛେ ବୋଲି ମୁଇଁ କେବେ ଦେଖେଇ ବି ନାଇଁ ହେବାର୍ କି ମୋର୍ ପାଖେ ଇଟା ଅଛେ, ହେଟା ଅଛେ ବୋଲି ବି କେବେ ଦେଖେଇ ନାଇଁ ହେବାର୍। ଆପଣମାନେ ମତେ ଭଲ୍ କରି ଜାନିଛନ୍। ସେତେବେଲେ ସେଦିନ ମୋର୍ ମୁଡ୍ ପୁରା ଗରମ୍ ହେଇଯାଇଥିଲା ବୋଲିକରି ମୁଇଁ କହେଲି, ବସ୍ ଖାଲି ଚାକିରିଆ ଚାକର୍ ସମାନ ଜିନିଷ୍ ବୋଲି। ମୁଇଁ କେନ୍ଥିର୍ ଲାଗି ଏନ୍ତା କହେଲି, ଆପଣମାନଙ୍କୁ ମୁଇଁ କ୍ଲିୟର୍ କରିଦଉଛେଁ। ମତେ ଯେନ୍ କମେଣ୍ଟ ଆସିଥିଲା, ଯେନ୍ଟା କି ଏବେ ଆପଣମାନକେ ମୁଇଁ ଦେଖାଲି, ସେନ ମତେ ଯେନ୍ କଥାଟା କହିଥିଲା, ଯଦି ଗୁଟେ ଚାକିରିଆର୍ ମାଇଝି ହେଇଥିତୁ, ତୁଇ କେତେ ଫୁଟାଣି ମାରତୁ, ତୁଇ ତ ମୁରୁଖଟା, ତୁଇ ଏନ୍ତା ସେନ୍ତା। ସେ କମେଣ୍ଟକେ ଡିଲିଟ୍ କରିଦେଇଛେ। ଯେ ସେଦିନ ମୁଇଁ ଏତେ ମୁଡ୍ ଗରମ୍ ହେଇଗଲା ବୋଲି ମୁଇଁ ସ୍କ୍ରିନସଟ୍ ନାଇଁ ନେଲି। ସେ ମୋର୍ ରିପ୍ଲାଏ ଦେଖିକରି, ମୁଇଁ ଏନ୍ତା ରିପ୍ଲାଏ ଦେଇଥିଲି ଯେନେ କି ଲୋକମାନେ ମତେ ହିଁ ବିଶ୍ୱାସ କରିଥିତେ, ତାହାକେ ବିଶ୍ୱାସ ନାଇଁ କରିଥିତେ ବୋଲି ସେ କମେଣ୍ଟକେ ହିଁ ଡିଲିଟ୍ କରିଦେଇଛେ, ଜାନିଛନ୍। ତ ସେଥିର୍ଲାଗି ଆପଣମାନେ ମୋର୍ ଉପରେ ଏତେ ଭଡ଼କୁଛନ୍। ମୁଇଁ ଚାକିରିଆକେ କେବେ ବି ଖରାପ୍ ନାଇଁ କହେବାର୍ କି ଚାକିରିକେ ବି ଖରାପ୍ ନାଇଁ କହେବାର୍। ମୁଇଁ ବି ହେଥିର୍ଲାଗି ପଢ଼ୁଥିନି ଯେ ଚାକିରି କର୍ମି ବୋଲିକରି। ମୁଇଁ ମାନୁଛେଁ ଚାକିରି ସମ୍ମାନ ଅଛେ ବୋଲିକରି। ହେଲେ ମୋର୍ ବାପା ବି ଚାକିରି କରସନ୍, ଚାକିରିରେ ସମ୍ମାନ ଅଛି। ଲେକିନ୍ ଆମର୍ ଯେନ୍ ଆଖେ ପାଖେ ଯେନ୍ତା ହଉଛେ, ଦେଖ, ମୁଇଁ ହେଦିନ ବ୍ୟାଙ୍କକେ ଯାଇଥିନି। ବ୍ୟାଙ୍କର ଯେନ୍ BM ସାର୍ ଥିଲେ, ସେ ମୋର୍ ସାଙ୍ଗେ ଭଲ୍ ହିସାବରେ ବି ତ କଥା ହେଇପାରିଥିତେ କି ନି କହ? ଭଲ୍ ହିସାବରେ ରାଇଟ୍ରେ କଥା ହେଇଥିତେ ଯେ ତମର୍ କାଣା ପ୍ରୋବ୍ଲେମ୍ ହଉଛେ, ଏନ୍ତା ସେନ୍ତା ସେ ମୋର୍ ସାଙ୍ଗେ ଡିସ୍କସ୍ ଟିକେ କରିପାରିଥିତେ। ନାଇଁ, ସିଧା କହିଦେଲେ, ତୁଇ କାଣା ଇଟା ନାକଡ଼ା କରି ଆସିଛୁ, ତୁଇ ସିଧା ଯା। ତ ରିସ୍ପେକ୍ଟ ଆମର୍ ମୁହଁରୁ ବାହାରିବା ତାକର୍ ଲାଗି? ରିସ୍ପେକ୍ଟ କେବେ ନାଇଁ ବାହାରେ। ତ ସେମାନେ ଚାକିରି ଯେତେବେଲେ ଗଭର୍ଣ୍ଣମେଣ୍ଟ ଜବ୍ କରୁଛନ୍ ନା, ସେଥିରେ ସେମାନେ ଏଟିଟ୍ୟୁଡ୍ ଦେଖାଉଛନ୍। ଆର୍ ଗୁଟେ କଥା, ଯେତେବେଲେ ଡକ୍ଟରର କଥା କହୁଛନ୍, ଆପଣମାନେ ଡକ୍ଟରର କଥା କହୁଛନ୍, ଡକ୍ଟର ମାନେ, ମୁଇଁ ହସ୍ପିଟାଲ ବି ଯାଇଛେଁ। ପ୍ରାଇଭେଟ୍ ଡକ୍ଟର ନିକେ ଟିକେ ଠିକ୍ ଠାକ୍ ଥିସି, ଗଭର୍ଣ୍ଣମେଣ୍ଟ ଡକ୍ଟର ନିକେ ଯାଇଛେଁ, ଏନ୍ତା ଏନ୍ତା କଥା ମାନେ ହେଇଛେ ମୋର୍ ସାଙ୍ଗେ। ଡେଲିଭରି ଟାଇମ୍ରେ ମୋର୍ ସାଙ୍ଗେ ଏନ୍ତା କରିଛନ୍ ନର୍ସ ମାନେ। ତ ସେ ଜିନିଷ୍ ମାନେ ନେଇକେ ମୁଇଁ ପବ୍ଲିକ୍ ମିଡ଼ିଆ ସାମନାରେ ନାଇଁ କହିପାରେ। ଆର୍ ଆମର୍ ଯେନ୍ ସିନାପାଲି ସର୍ଦାପୁର ହସ୍ପିଟାଲ ଯେନ୍ ଡକ୍ଟର ନେଇକେ ଯେନ୍ ଥିଲେ, ଏବେ ଅଛନ୍ କି ନାଇଁ, ନାଇଁ କହିପାରେ। ଏବର୍ କଥା ନାଇଁ ସେ, 2 ବର୍ଷ ତଲର୍ କଥା। ତୋର୍ ତ ଇଚ୍ଛା ନାଇଁ ଥିଲା, ତୁଇ କାଏଁ ଇଟା ଲଗଉଥିଲୁ? ତୁଇ କାଏଁ ଇଟା ଲଗଉଥିଲୁ? ଯା, ତୁଇ ମରିଗଲେ ମରି ଯା, ମୁଇଁ କାଏଁ ହିଟାମି? ଏନ୍ତା କଥା ମତେ କହିଥିଲେ। ତାପରେ କାନ୍ଦି ବୁବି ଥିଲି ମୁଇଁ, କାନ୍ଦିଥିଲି ଯେ ଆଜ୍ଞା, ମତେ ପ୍ରୋବ୍ଲେମ୍ ହଉଛେ, ମତେ ସେ ମାନେ କହି ନି ପାରେ, ପବ୍ଲିକ୍ ମିଡ଼ିଆ ସାମନେ ମୁଇଁ କହି ନି ପାରେ, ମତେ ଖୁଲବାର୍ ଅଛେ ବୋଲି। ଲେକିନ୍ ନାଇଁ କେଁ ସଫା ସଫା ମାନେ ମୋର୍ ଲାଇଫ୍‌ର ରିସ୍କ ମୁଇଁ ନିଜେ ନଉଥିଲି। ମାନେ ସେମାନେ ଗୁଟେ ଜିନିଷ୍ କରିଦେବାକେ ନାଇଁ। ଲେକିନ୍ ଗଭର୍ନମେଣ୍ଟ ଜବ୍ କରୁଥିସନ୍, ସେମାନଙ୍କର ଆଟିଟ୍ୟୁଡ୍ ଥିସି। ଆମର୍ କିଛି ଆଟିଟ୍ୟୁଡ୍ ନାଇଁ ଥାଏ। ଆମର୍ ଲାଗି ସବୁ ଲୋକ୍ ସମାନ, ସବକେ ଗୁଟେ ନିକିତିରେ ନାପି କରି ଦେସନ୍। ଆମର୍ କିଛି ନାଇଁ ଥାଏ। ତାପରେ ପୋଲିସ୍ ବାବୁମାନେ ଯେନ୍ ଅଛନ୍ ନାଇଁ କେଁ, ମୋର୍ ରେସ୍ପେକ୍ଟ ଅଛେ। ସବୁ ଲୋକ୍ ସମାନ ନାଇଁ ଥାନ୍, ମୁଇଁ ଜାନିଛେଁ। ଲେକିନ୍ ଯେନ୍ ଆମର୍ ମହାଲିଙ୍ଗ କେସ୍ ହେଇଥିଲା, ପୋଲିସ୍ କାହାର୍ କାମ୍ କରୁଥିଲା? ଆମର୍ କାମ୍? ପୋଲିସ୍ କାହାର୍ କାମ୍ କଲା? ଗୋବିନ୍ଦ ସାହୁର କାମ୍ କଲା। ତାହାର୍ ନାଁରେ ରିପୋର୍ଟ ନାଇଁ ଲେଖି। ପଛେ ଯେତେବେଲେ ପବ୍ଲିକ୍ ମିଡ଼ିଆ ହେଲା ନାଇଁ କେଁ, ସେତେବେଲେ ଯାଇକରି ସେ ତାର୍ ଚାକିରି ଗଲା। ତ ମାନେ କାହାର୍ କାମ୍ କରୁଥିଲା? ଆମ୍ ଇନସାନ୍‌ର କାମ୍ କିଏ ବି ନାଇଁ କରେ। ରେସ୍ପେକ୍ଟ ଅଛେ ପୋଲିସ୍ ମାନଙ୍କର୍ ଲାଗି ମୋର୍, ମତେ, ସବୁ ପୋଲିସ୍ ସମାନ ନାଇଁ ଥାନ୍। ଡକ୍ଟର, ମୋର୍ ବାପା ବି ଗୁଟେ ଡକ୍ଟର, ଏନିମଲ୍ ଡକ୍ଟର ହେଇଛନ୍। ଡକ୍ଟର ମାନଙ୍କର୍ ଲାଗି ବି ରେସ୍ପେକ୍ଟ ଅଛେ ମୋର୍ ମନରେ। ସବୁ ଡକ୍ଟର ସମାନ ନାଇଁ ଥାନ୍। ଗୁଟେ ଗୁଟେ ଡକ୍ଟର ଏତେ ଭଲ୍ ଥିସନ୍ ନାଇଁ କେଁ, ଭଗବାନ ସାଙ୍ଗେ ସମାନ ଥିସନ୍। ହେଲେ ଗୁଟେ ଗୁଟେ ଲୋକ୍ ଏତେ, ମୁଇଁ ହେଦିନ ବି କିଛି ନାଇଁ କହି, ଏନ୍ତା କିଛି ଖରାପ୍ ବି ନାଇଁ କହି। ଦେଖନ୍, ଯେତେ ଯାଣା ବି ହେଇଯାଉ, ଆମର୍ ଆର୍ମି ଅଫିସର ମାନେ ବି, ତାକର୍ ମନରେ ରାଗ୍ ନାଇଁନ କେଁ? ତାକର୍ ମନରେ ବି ରାଗ୍ ଅଛେ ଯେ ସେମାନେ ନାଇଁ କେଁ ବର୍ଡରରେ ନାଇଁ କେଁ ଯାଇକରି, ପାକିସ୍ତାନ ଆମର୍ ମୁଠା ଏଡ଼କି ହେବା। ଯଦି ଆମେ ଚାହିଁମୁ ବୋଲେ ନାଇଁ କେଁ ସାଫ୍ କରି ପାରମୁ। ତାକର୍ ତଲେ ଆମେ ଦବି କରି ରହୁଛୁଁ। କେନ୍ଥିର୍ ଲାଗି? ସରକାର ଅଣ୍ଡରରେ ଚଲୁଛନ୍ ବୋଲିକରି। ନାଇଲେ ହେମାନଙ୍କର୍ ରାଗ୍ ନାଇଁ ହେବା ଯେ ଯାଇକରି ପାକିସ୍ତାନକେ ପୁରା ସାଫ୍ କରିଦେ ବୋଲିକରି? ସରକାର ଅଣ୍ଡରରେ ନିଜର୍ ଇଚ୍ଛାରେ କିଛି କରି ନାଇଁ ପାରବାର୍। ଇଟା ସତ୍ କଥା। ଆର୍ ବାକି କାଣା କହେମି? ବାକି ଆର୍ କାହାର୍ କାଣା କହେମି? ଯେତେବେଲେ ପୋଲିସ୍ ସାର୍ ମାନେ ଆଏସନ୍ ଆମର୍ ଗାଁ ଭୁଇଁକେ, ଆମର୍ ମନରେ ରେସ୍ପେକ୍ଟ ନାଇଁ ଥାଏ, ଡର୍ ଥିସି। ଭେଲ୍ କାଣା ହେଇଗଲା, ଭେଲ୍ କାଣା କହିବେ। ଯଦି ସାମ୍ନାରେ ଯଦି କାଣା ଗୁଟେ ହେଇଛେ, ଆମେ କହେବାର୍ ଆଗରୁ ଡରସୁଁ ଯେ ଆମର୍ ନାଁରେ ଇସ୍ୟୁ ନାଇଁ କରିଦଉ। ଆମେ ଯଦି ରିପୋର୍ଟ ଲେଖାବାର୍ ଲାଗି ଯାଏସୁଁ, ଏବେ କେତେ ଦିନ ତଲେ ମୁଇଁ ଶୁଣିଥିଲି, ଦାଦା କହୁଥିଲେ 1200 ଟଙ୍କା ଫିସ୍ ନେସନ୍ ରିପୋର୍ଟ ଲେଖବାର୍ ଲାଗି। ତ ମହାଜନ ଲୋକ୍ ସିନା 1200 ଟଙ୍କା ରିପୋର୍ଟ ଲେଖାବାର୍ ଲାଗି ଫିସ୍ ଦେବା। ଭାଇ, ଗରିବ ଲୋକ୍ କେନ୍ ଆଡ଼ୁ ଦେବା? ଚାକିରିଆ ମାନକେ ମୁଇଁ ଖରାପ ନାଇଁ କହେବାର୍। ବାକି ଯେତେ ପ୍ରାଇଭେଟ୍ ଜବ୍ କରୁଛନ୍, ପ୍ରାଇଭେଟ୍ ଜବ୍ ଯେନ୍‌ମାନେ କରୁଛନ୍ କି ଆମର୍ ଯେନ୍ ଏବେ ଯେନ୍ ପ୍ରାଇଭେଟ୍ ଗ୍ରୁପ୍ ମାନେ କରୁଛନ୍, ସେମାନଙ୍କର କାଣା ଇଜ୍ଜତ ଅଛି? କାହାର୍ ଘରକେ ଯଦି ପଇସା ମାଗି ଯାଉଛନ୍ ନାଇଁ କେଁ, ବାଟ୍ ଦୁଆରେ ଜଗୁଛନ୍, ଜଗୁଛନ୍, ଜଗୁଛନ୍। ସେ ମେହେଜି ଘରୁ ବାହାରି କରି ପଇସା ଦେଲା ତ ଭଲ୍ କଥା। 5 ପଇସା ସେମାନଙ୍କର ଇଜ୍ଜତ ନାଇଁନ। ହେନ୍ତା ଚାକିରିର କାଣା ଲାଭ? ତ ପ୍ରାଇଭେଟ୍ ଜବ୍ ଯେନ୍‌ମାନେ କରୁଛନ୍, ସେମାନଙ୍କୁ ଖରାପ ନାଇଁ କହେବାର୍, ସେ ଜବ୍‌କେ ଖରାପ କହୁଛେଁ। ଯାହାର୍ ବାଟ୍ ଦୁଆର୍‌କେ ଯାଉଛନ୍, ସେମାନେ ପଇସା ନାଇଁ ଦେବାର୍, ତାକର୍ ହଜବେଣ୍ଡ ମାନେ ଘରୁ ହଲ୍ ହଲେ କରି ଖେଦୁଛନ୍। ତୁଇ କାଏଁ ଯେ ଆମର୍ ଘରକେ ପଇସା ମାଗି ଆସିଛୁ? ତୋର୍ ଲାଗ୍ ଖାଇଛୁଁ କେଁ? ତୋର୍ ବୁଆ ମାର୍ ଖାଇଛୁଁ କେଁ? ତୋର୍ ବୁଆ ପଇସା ଆନି ଆସିଥିଲା? ତୋର୍ ମା ପଇସା ଆନି ଆସିଥିଲା? ଆମେ ଜିପକେ ବି ବାନ୍ଧଲୁ, ତୁଇ କାଏଁ ଯେ ଆମର୍ ଘରେ ଆସିକି ଜଗୁଛୁ? କୁକୁରମାନଙ୍କର ବାଗି ହଉଛୁ, ଘର୍ ବାଟ୍ ଦୁଆରେ ଜଗୁଛୁ, ଏନ୍ତା କମେଣ୍ଟ ମାନେ କରସନ୍। ମୁଇଁ ଦୁଇ କାନେ ଶୁନିଛେଁ। ହେଥିର୍ ଲାଗି ସେଦିନ ମୁଇଁ ଚାକିରି ଉପରେ ଏତେ ଡିସ୍କସ୍ କରିଥିଲି। ମୁଇଁ ସେଦିନ କିଛି ଖରାପ ନାଇଁ କହିଥାଇ। ଯେନ୍ତା କି ଚାକିରି କରବାର୍ ଲୋକ୍, ଗଭର୍ନମେଣ୍ଟ ଜବ୍ କରବାର୍ ଲୋକ୍ 8 ଦିନ ଘରେ ବସିଥିଲେ ତାକେ ସେ ସାଲାରୀ ମିଲବା, ଲେକିନ୍ ପ୍ରାଇଭେଟ୍ ଜବ୍ କରବାର୍ ଲୋକ୍ 2 ଦିନ ବି ଛୁଟି କରବା ବେଲେ ତାକେ ସେ ସାଲାରୀ ନାଇଁ ମିଲେ। ତାର୍ ଟାର୍ଗେଟ୍ ଥିସି। ବୁଝିପାରୁଛନ୍ ତ ମୁଇଁ କାଣା କହେବାର୍ ଲାଗି ଚାହୁଁଛେ ଯେ? ଆଜି ଭିଡ଼ିଓ ବୋଧେ ଲମ୍ବା ହେଇପାରେ, ଲେକିନ୍ ଇଟା ହିଁ ସତ୍। ଯେତେବେଲେ ଜବ୍ ଆରୁ ମୁଇଁ ଚାକର୍ ଆର୍ ଚାକିରି ଭିତରେ ଗୁଟେ କଥା କହିଲି, ଚାକିରି ଆର୍ ଚାକର୍ ସମାନ ଜିନିଷ୍ ବୋଲିକରି। ଦେଖ, ଏଛନ୍ ଯଦି ଆମେ ଯଦି ଭୁତିଆରି ହେଇଛୁଁ, ତ ଲୋକର୍ ଘରକେ ଯଦି ଆମେ ଦିନାର୍ ଦିନ, ଦିନାର୍ ଦିନ ଭୁତି ଯିମୁ, ତାହେଲେ ମାସକ 5000 ଟଙ୍କା ଆମକେ ମିଲବା। 30 ଦିନକେ 5000 ଟଙ୍କା ମିଲବା। ଦିନାର୍ ଦିନ ଭୁତି ଯିମୁ ବୋଲେ, ଘରେ ବସିଥିଲେ ନାଇଁ ମିଲେ। ତ ହେନ୍ତା ଭୁତିଆରି ଆର୍ ଯେନ୍‌ମାନେ ଚାକିରି କରୁଛନ୍, ସେମାନେ ଦିନାର୍ ଦିନ, ଡକ୍ଟର ମାନକେ ଦେଖନ୍, ପୋଲିସ୍ ମାନକେ ଦେଖନ୍, ସବକେ ଦେଖନ୍। ଯେନ୍ ମୋର୍ ବାପାକେ ବି ଦେଖନ୍, ତାଙ୍କର୍ ଲାଗି ଦିୱାଲୀ, ହୋଲି, ମାନେ ସବୁ ଫେଷ୍ଟିଭାଲ୍ ପୁରା ସମାନ। ତାକର୍ ସେମାନେ ସବୁଦିନ କାମକେ ଯାଉଛନ୍, ସବୁଦିନ କାମରୁ ଫିରୁଛନ୍, ସବୁଦିନ କାମକେ ଯାଉଛନ୍। ଘରେ ବରଂ କିଏ ମରି ଯାଉ, ଲେକିନ୍ ସେ କାମ କରବାଟା ନିହାତି ଜରୁରୀ। ତ ଏନ୍ତା କାମର କାଣା ଜରୁରତ? ସେଟା ମୁଇଁ କହୁଥିଲି, ଲେକିନ୍ ମୁଇଁ କାହାକେ ଚାକର୍ ନାଇଁ କହି। ମୋର୍ ବାପା ବି ନିଜେ ଗଭର୍ଣ୍ଣମେଣ୍ଟ ଜବ୍ କରୁଛନ୍। ମୁଇଁ କାହାକେ ଖରାପ ନାଇଁ କହି ମୁଇଁ। ମୋର୍ ଭିଡ଼ିଓକେ ଭଲ୍ କରି ଦେଖନ୍। ମୁଇଁ ସମାନ ଜିନିଷ୍ ବୋଲିକରି କହେଲି, ଚାକିରିକେ କେବେ ଚାକର୍ ନାଇଁ କହି। ମୁଇଁ ବୁଝୁଛେଁ ଲୋକ୍ ଏତେ ପାଠ୍ ଶାଠ୍ କାଏଁ ଯେ ପଢୁଛନ୍, ମୁଇଁ କାଏଁ ଯେ ପଢୁଥିଲି, ମୁଇଁ ବି ଦିନ୍ଟେ ଜବ୍ କରିଥିଲି। ମୁଇଁ ଚାକିରିକେ ଖରାପ କେବେ ତ ନାଇଁ କହେ, ସମାନ ଜିନିଷ୍ ବୋଲିକରି କହେଲି। ମୁଇଁ ଯେତେବେଲେ ଚାକିରି କରୁଥିଲି, ମୁଇଁ ସବୁ ଖାତା ପତର୍ କମ୍ପ୍ଲିଟ୍ କରମି ବେଲେ 3 ମାସେ ଥରେ ମତେ ପଇସା ମିଲୁଥିଲା, 3000 ଟଙ୍କା। 3 ମାସ ତକ୍ ଜଗବା ଲାଗି ପଡୁଥିଲା। ନିଜର୍ ଖର୍ଚ୍ଚା ଲାଗି 3000 ଟଙ୍କା ଗୁଟେ ଖର୍ଚ୍ଚା କରବା ଲାଗି 3 ମାସ କିଏ ଜଗବା? ସବୁ ଖାତା ପତର୍ କମ୍ପ୍ଲିଟ୍ କଲେ ଯାଇକରି, କେବେ ବିନା କମ୍ପ୍ଲିଟ୍ରେ ପଇସା ବି ନାଇଁ ମିଲୁଥିଲା। ଚାକିରିର କାଣା ଦରକାର? ସମ୍ମାନ ଯେତେବେଲେ ଅଛେ, ସମ୍ମାନର କଥା ଯେତେବେଲେ କମେଣ୍ଟ ଆସିଥିଲା ମତେ, ତ ସମ୍ମାନ ଅଛି, ଆଜ୍ଞା ଜୁହାର ବୋଲି ସମସ୍ତେ କହେସନ୍, ଲେକିନ୍ ମୁହଁ ଆଗେ, ପଛଆଡ଼େ କିଏ ବି ନାଇଁ କହେ, ପଛଆଡ଼େ ବସ୍ ଗୁଏଲ୍ ଦେସନ୍। ଯେ ଏତେ ବଡ଼ ଲୋକ୍ ବି ହେଇଥାଉ, ବିଜନେସ୍ କରୁଛୁ ଆମେ, ଖରାପ ନାଇଁସି, ଚାକିରି କରୁଛନ୍, ଖରାପ ନାଇଁସି। ଲେକିନ୍ ଆପଣମାନେ ଯେନ୍ ଇସ୍ୟୁ ବନଉଛନ୍, ଚାକିରି ଚାକର୍ ସମାନ ଜିନିଷ୍ ବୋଲି ଯେନ୍ କହିଛେଁ, ଆପଣମାନେ ଯେନ୍ ସେଟାକେ ଇସ୍ୟୁ ବନଉଛନ୍, ତ ସେଟା କମ୍ପ୍ଲିଟ୍ ଶୁନନ୍, ମୁଇଁ କାଣା ସେନ କହିଛେଁ, ଆପଣମାନେ ବୁଝବାର୍ ଲାଗି ଚେଷ୍ଟା କରନ୍। ବର୍ଡ଼ରରେ ଯେନ୍ ମାନେ ଆମର୍ ଆର୍ମି ଭାଇମାନେ ଅଛନ୍, ସେମାନେ ଘରକେ କେବେ ଆସି ପାରୁଛନ୍? କେବେ ତାକର୍ ପିଲା ଛୁଆ ଘର୍ ଦୁଆର୍ କେବେ ଦେଖୁଛନ୍? କେବେ ନାଇଁ ଦେଖବାର୍। ସେମାନେ ବସ୍ ଦେଶକେ ଦେଖୁଛନ୍। ଯଦି ଆମର୍ ଭାରତ ଯଦି ହିମ୍ମତ କରି କରି ଉଠିକରି ଯଦି ନାଇଁ କେଁ ସେମାନଙ୍କର ତ ସାଇଡ୍, ନିଜର୍ ସାଇଡ୍ରୁ ଯଦି ଶାନ୍ତି, ଉନ୍ନତି, ପ୍ରକୃତି ଇଟା ଯଦି ନାଇଁ ଦେଖତା ନାଇଁ କେଁ, ଯଦି ଆମର୍ ସାଇଡ୍ରୁ ଯଦି ଲଢ଼ତୁଁ ବେଲେ ଆମର୍ ଆର୍ମି ଭାଇମାନେ ବି ଘରେ ରହିପାରତେ। ମୁଇଁ ଚାକିରି ଖରାପ ନାଇଁ କହି, ଲେକିନ୍ ଚାକିରି ଯେନ୍ତା ଚାକର୍ ଯେନ୍ତା ସବୁଦିନ ଭୁତିଆରି ଭୁତି କରି ଗଲେ, ଯେନ୍ତା ସବୁଦିନ କାମ କଲେ ଯେ ଚଲେ, ହେନ୍ତା ଯେନ୍ ମାନେ ଚାକିରି କରସନ୍, ସେମାନେ ସବୁଦିନ କାମକେ ଗଲେ ଯେ ଚଲେ। ଲେକିନ୍ ଆମେ ଦିନେ ଛନେ ନାଇଁ ଗଲେ ବି ଆମେ ଚଲସୁଁ ବୋଲେ କହି। ସେ ତାର୍ କମେଣ୍ଟ ଯଦି ଡିଲିଟ୍ ନାଇଁ କରିଥିତା, ମୁଇଁ ଆପଣମାନଙ୍କୁ ଭଲ୍ ହିସାବରେ ଶୁନେଇ ଦେତି, ଭଲ୍ ହିସାବରେ ଦେଖେଇ ଦେତି ଯେ ସେ କାଣା ସବୁ ଲେଖିଥିଲା ବୋଲି, ମୁଇଁ କାଏଁ ଯେ ଏନ୍ତା ଭଡ଼କିଥିଲି। ମତେ କାଣା କହିଥିଲା, ତୁଇ ଚାକିରିଆର୍ ମେହେଜି ଯେ ଏତେ ଘମଣ୍ଡ, ଏତେ ଷ୍ଟାଇଲ୍। ମୋର୍ ମୁନୁଷ୍ ଗରିବ୍ ବୋଲିକରି କାଣା ମୁଇଁ କପଡ଼ା ଲତା ନାଇଁ ପିନ୍ଧମି? ଚଷମା ମୋର୍ ହେଡ଼ିକ୍ ଲାଗି ପିନ୍ଧିଥିଲି ମୁଇଁ, କାହାକେ ଦେଖାବାର୍ ଲାଗି ନାଇଁ ସେ। ହେଟା ଅଲଗା କଥା, ସଖ୍ ଥିଲା, ମୁଇଁ ଚଷମା ପିନ୍ଧିକରି ଭିଡ଼ିଓ ସିଡ଼ିଓ ଟିକେ ବନେଇଦେଲି, ତ ମୁଇଁ କାହାକେ ଦେଖାବାର୍ ଲାଗି ନାଇଁ ପିନ୍ଧି। ମୋର୍ ନିଜର୍ ହେଡ଼ିକ୍ ହଉଛେ, ମୋର୍ ନିଜର୍ ଆଇ ପ୍ରୋବ୍ଲେମ୍ ହଉଛେ, ମତେ ଭଲ୍ ହିସାବରେ ନାଇଁ ଦିଶବାର୍, ସେଥିର୍ ଲାଗି ବୋଲି ମୁଇଁ ପିନ୍ଧିଥିଲି। ଲେକିନ୍ ସେଟା ଆପଣମାନେ ନାଇଁ ବୁଝିପାରନ୍। ଯେତେବେଲେ ଗୁଟେ ଲୋକକେ ଦୁଃଖ ହେସି ନାଇଁ କେଁ, ସେତେବେଲେ ନିଜର୍ ପରର୍ କିଏ ସାମ୍ନାରେ ଠିଆ ନାଇଁ ହୁଅନ୍। ଯେନ୍ ମାନେ ନାଇଁ କେଁ, ଏବେ ଯେନ୍ ମୋର୍ ଖିଲାପ୍ ବି ଯେନ୍ କଥା କହୁଛନ୍ ନାଇଁ କେଁ, ସେମାନଙ୍କୁ କହିଦଉଛେଁ ମୁଇଁ, ଯେତେବେଲେ ଦୁଃଖ ପଡ଼୍ସି, ସେତେବେଲେ କିଏ ମତେ କହିଲେ କେଁ, ଧର୍ ମନୁ ପଇସା ନେଇ କରି ଯା ହସ୍ପିଟାଲ, ଯତନ୍ ହେବୁ, ପଛେ ମତେ ଫିରେଇ ଦେବୁ ବୋଲି କିଏ କହିଲେ? କିଏ ନାଇଁ କହି। ଯେତେବେଲେ ମତେ ହେଡ଼ିକ୍ ହଉଥିଲା, ସେତେବେଲେ ଇଟା କର କି ହେଟା କର ବୋଲି କିଏ ନାଇଁ କହି। ସେତେବେଲେ କିଏ ଆଡ଼ଭାଇସ୍ ନାଇଁ ଦେଇ। ଯେତେବେଲେ ମୁଇଁ ଚଷମା ପିନ୍ଧଲି, ମୋର୍ ଆଇ ପ୍ରୋବ୍ଲେମ୍ ଲାଗି, ମୋର୍ ହେଡ଼ିକ୍ ଲାଗି, ସେତେବେଲେ ଆପଣମାନଙ୍କୁ ଏତେ ପ୍ରୋବ୍ଲେମ୍ ହଉଛି ଯେ ନାଇଁ କେଁ, ତ ମୁଇଁ କାଣା ଆପଣମାନଙ୍କର ଇଚ୍ଛାରେ ଜିମି? କାଣା ମୁଇଁ ମରିଯିମି କେଁ? ମୋର୍ କିଛି ଜୀବନ ଲାଇଫ୍ ନାଇଁ ନା? ମୁଇଁ କାଣା ସଜେଇ ହଉଛେଁ? ଗୋଡ଼ ମୁଡ଼ ପତେ ଲଥି ହଉଛେଁ, ମୁଇଁ କାଣା ସଜେଇ ହଉଛେଁ? ମୋର୍ ଛୁଆ କାଣା ଅବସ୍ଥା ଦିଶୁଛେ, ଭିକାରୀ ବାଗି ଦିଶୁଛେ? କାଣା କମି ଅଛି ତାହାତି? କି ତାକେ ଭଲ୍ ଡ୍ରେସ୍ ନାଇଁ ପିନ୍ଧାବାର୍, ମୋର୍ କପଡ଼ା ତ ନାଇଁ ପିନ୍ଧାବାର୍? କାଣା ନାକ୍ ବାଟୁ ବୁଦୁକ୍ ବୁଦୁକ୍ ସିଘନ୍ ବାହାରୁଛେ? ମା'କେ ଖିଆ ବାଗି ଦିଶୁଛେ, ଯେନ୍ ସେ ମୁଡ଼ର୍ ବାଲ୍ ଛେଟନା କରିଥିସନ୍, ଫିର୍ ମୁହଁ କାନ୍ ଯେନ୍ ଅବସ୍ଥା ଦିଶୁଛେ, ହେନ୍ତା ଦିଶୁଛେ? ତ କାଣା ଦେଖିକରି କହେଲେ ମତେ ନିଜକେ ଷ୍ଟାଇଲ୍ କରୁଛେ ବୋଲିକରି? କାଣା ଗରିବ୍ ଲୋକ୍ ବୋଲିକରି ଷ୍ଟାଇଲ୍ କାଣା କପଡ଼ା ତ ପିନ୍ଧବାଟା ଭୁଲ୍? ଆପଣମାନେ ପହେଲା ବୁଝବେ କଥାକେ, ତାପରେ ଯେ ପହେଲା ପଚରାବେ, "ଦିଦି, ତମେ ଏନ୍ତା କାଏଁ ଯେ କହେଲ?" ମୁଇଁ ସେନ ରିପ୍ଲାଏ ଦେଇଥିଲି, ମୁଇଁ କାଏଁ ଯେ କହେଲି ବୋଲିକରି। ଏତ୍କି ଏକା ଥିଲା କହେବାର୍ ଲାଗି, ଆର୍ କାଣା କହେମି? ଆର୍ ଗୁଟେ କଥା ଯେ ଆପଣମାନେ ଯେନ୍ କହିଛନ୍ ଚାକରିଆ ମାନକେ କହେବାର୍ ଅଧିକାର ନାଇଁନ ବୋଲିକରି, ତ ଯିଏ ମତେ କମେଣ୍ଟ କରିଛେ, ମାନେ ଇ କମେଣ୍ଟଟା ନାଇଁ କହେବାର୍, ଯେନ୍ ମତେ ଖରାପ୍ କମେଣ୍ଟ ମାନେ ଯେନ୍ କରୁଛେ, କି ଯେନ୍ ମାନେ କରୁଛନ୍ କି ଏନ୍ତା ସେନ୍ତା ବେକାର୍ ଭିଡ଼ିଓ, ଖରାପ୍ ଭିଡ଼ିଓ, ବେରିଟା, ପାଗଲଟା, ତୁଇ ଇଟା ନାଇଁ କର୍, ହେଟା ନାଇଁ କର୍, ଏନ୍ତା ନାଇଁ କର୍, ସେଟା ନାଇଁ କର୍, ତ ଚାକରିଆ ମାନକେ ଖରାପ୍ କହେବାଟା ଖରାପ୍। ମୁଇଁ ଖରାପ୍ କେବେ ନାଇଁ କହେବାର୍, ଚାକରିଆ ମାନକେ ମୁଇଁ କେବେ ବି ନାଇଁ କହେବାର୍। ଚାକରିଆ ମାନକେ ଇନସଲ୍ଟ କରବାର୍ ମୁଇଁ କେବେ ବି ନାଇଁ ଭାବେ, ମୋର୍ ବାପା ବି ଚାକରି କରସନ୍ ବୋଲିକରି। ଚାକରିଆ ମାନଙ୍କର କହେବାର୍ ତୋର୍ ଅଧିକାର କାଣା ଅଛି ବୋଲିକରି ଯେହେତୁ ପଚରେଇଛନ୍, ଚାକରିଆ ମାନକେ ଯଦି କହେବାର୍ ଅଧିକାର ନାଇଁ ନା, ତ ୟୁଟ୍ୟୁବର ମାନକେ କହେବାର୍ ବି ଅଧିକାର ନାଇଁ ହେଇପାରେ। କି ଯାହାକେ ଭଲ୍ ଲାଗୁଛେ, ସେ ହିଁ ଲାଇକ୍ କର, ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କର କି ଦେଖ ବୋଲିକରି କହୁଛୁ। ଯାହାକେ ଭଲ୍ ନାଇଁ ଲାଗ୍ବା, ସେ କାଏଁ ଯେ ଆମକେ ଆସିକରି ଦେଖୁଛେ? ନାଇଁ ଦେଖୁ। କାହାକେ ତ ବାଧ୍ୟ ନାଇଁ କରବାର୍, ତାର୍ MB ସରିକରି ଆମକେ ଦେଖ ବୋଲିକରି। ଚାକରିଆ ମାନକେ କହେବାର୍ ଅଧିକାର ନାଇଁ ନା, ତ ବିଜନେସମ୍ୟାନ୍ ମାନକେ ବି କହେବାର୍ ଅଧିକାର ନାଇଁ ନା। କି ଗରିବ୍କେ ଗରିବ୍ ବୋଲିକରି କହେବାର୍ ବି ଅଧିକାର ନାଇଁ। ଗରିବ୍ ଅଛେ ବୋଲି ତାର୍ ବି ଇଜ୍ଜତ୍ ଅଛେ, ତାର୍ ଇଜ୍ଜତ୍ ନାଇଁ ନା କି? ଚାକରିଆର ଯେତ୍କି ଇଜ୍ଜତ୍ ଅଛେ, ଗରିବ୍ର ବି ହେତ୍କି ହିଁ ଇଜ୍ଜତ୍ ଅଛେ। ଯଦି ଚାକରିଆ ଯଦି ଚଷମା ପିନ୍ଧିକରି ସ୍ମାର୍ଟ ଦିଶି ପାରବା, ମେହେଙ୍ଗା ଶାଢ଼ୀ ପିନ୍ଧି ପାରବା, ତ ଗରିବ୍ର ବି ହେତ୍କି ଅଧିକାର ଅଛେ। ଗରିବ୍ର ଯଦି 99% ଜିଇବାର ଅଧିକାର ଅଛେ, ତ ଚାକରିଆର ବି 99% ଜିଇବାର ଅଧିକାର ଅଛେ। ତ ଦୁନିଆରେ କିଏ କାହାରନୁ କମ୍ ନାଇଁସେ କି କିଏ କାହାରନୁ ବେଶୀ ନାଇଁସେ। ଚାକରିଆ ବି ମେହନତ କରିକରି ହିଁ କମାସି, ବସିକରି ନାଇଁ କମାଏ। ସେଟା ଅଲଗା କଥା ଯେ ଟିକେ ଫୁରସତରେ। ବିଜନେସମ୍ୟାନ୍ ବି ହେଇ ଫୁରସତରେ। ହେଲେ ତାହାର ଟିକେ ଟେନସନ୍ ଥିସି ମାଇଣ୍ଡରେ ଯେ ଇ କାମ ସାରିଲା ପରେ ସେ କାମ କରମି ବୋଲିକରି। କିଏ କାହାରନୁ କମ୍ ନାଇଁ କହେବାର୍ ମୁଇଁ। ଲେକିନ୍ ବିଜନେସମ୍ୟାନ୍କେ ବି ଇନସଲ୍ଟ କରବାଟା ନାଇଁସେ, ଚାକରିଆକେ ବି ଇନସଲ୍ଟ ନାଇଁ କରନ୍, କି ଗରିବ୍କେ ବି ଗରିବ୍ ବୋଲିକରି ନାଇଁ କହନ୍, କି ମହାଜନକେ ମହାଜନ ବୋଲିକରି ବି ନାଇଁ କହନ୍। ତ ମୁଇଁ ମାନଲି, ଚାକରିଆକେ କହେବାର୍ ଅଧିକାର ନାଇଁ ନା ମୋର୍। ତ ଯେନ୍ ମାନେ ମତେ କହୁଛନ୍, ସେମାନଙ୍କର କାଣା ଅଧିକାର ଅଛେ ମତେ ଖରାପ୍ କହେବାର୍? ତ ବ୍ଲଗିଂ ଭିଡ଼ିଓ ବନାସି, ତାହା ବୋଲିକରି ଗାଧବାଟା ବି ଦେଖାମି, ପିନ୍ଧବାଟା ବି ଦେଖାମି, ଇ ଉପରେ କାଏଁ ଯେ ମତେ କମେଣ୍ଟ ଆଏସି? ସବୁ ଦେଖାଲ, ରାତିଟା କାଏଁ ଯେ ନାଇଁ ଦେଖାବାର୍, ଇ ଉପରେ କାଏଁ ଯେ କମେଣ୍ଟ ଆଏସି? ଗୁଟେ ୟୁଟ୍ୟୁବରକେ ବି କହେବାର୍ ଅଧିକାର ନାଇଁ ନା। ଯଦି ଚାକରିଆକେ କହେବାର୍ ଅଧିକାର ନାଇଁ ନା, ଗୁଟେ ୟୁଟ୍ୟୁବରକେ ବି କହେବାର୍ ଅଧିକାର ନାଇଁ ନା, ଗୁଟେ ଗରିବ୍କେ ବି କହେବାର୍ ଅଧିକାର ନାଇଁ ନା, କି ଗୁଟେ ବିଜନେସମ୍ୟାନ୍କେ ବି କହେବାର୍ ଅଧିକାର ନାଇଁ ନା। ଇଟା ହିଁ କହେବାର୍ ଥିଲା ମୋର୍, ଆର୍ କିଛି ତ କହେବାର୍ ନାଇଁ। ଆଶା ଯେ ଆପଣମାନେ ବୁଝି ବି ପାରିଥିବେ ମୋର୍ କଥାକେ। ତ ବୁଝବାର୍ ଲାଗି ଚେଷ୍ଟା କରନ୍, ଆର୍ ନାଇଁ ହେବାର୍ ଯଦି ସେ ମୋର୍ ଭିଡ଼ିଓ ବି ଭଲ୍ ଭାବରେ ଦେଖନ୍, ଲାଷ୍ଟ ସାଇଡ଼୍ରେ ଅଛେ। ମୁଇଁ ସମାନ ଜିନିଷ୍ ବୋଲିକରି କହିଥିଲି, ହେଲେ ଚାକରିଆ ଚାକର୍ ବୋଲିକରି ନାଇଁ କହେବାର୍। ସେ ବି କମାଲେ ହିଁ ଖାଏସି, ଇ ବି କମାଲେ ହିଁ ଖାଏସି ବୋଲିକରି ମୁଇଁ କହିଥିଲି। ହେଲେ ମୁଇଁ ଇଟା ନାଇଁ କହି ଯେ ଚାକରିଆ ଲୋକ୍ ଚାକର୍ ବୋଲିକରି। ମୋର୍ ବାପା ବି ଚାକରି କରସନ୍, ମୋର୍ ପରିବାରରେ ବି ଆର୍ ବି ଚାକରିଆ ଲୋକ୍ ଅଛନ୍। ମୁଇଁ କେବେ ଚାକରିଆ ମାନକେ ନାଇଁ କହେ। ମୋର୍ ପରିବାରରେ ବି ଡକ୍ଟର ଦୁଇଟା ଅଛନ୍, ଟିଚର୍ ଅଛନ୍ ଦୁଇ ଚାରିଟା, ମୋର୍ ବାପା ଏନିମଲ୍ ଡକ୍ଟର ଅଛନ୍, ମୋର୍ ଖାନଦାନରେ ବି ଚାକରିଆ ଅଛନ୍। ତ କାଣା ମୋର୍ ଖାନଦାନକେ ମୁଇଁ ଗାଲି ଦେଲି? ତ ଆପଣମାନେ ବୁଝନ୍ କଥାକେ। ନାଇଁ ପଚରନ୍, "ଦିଦି, ତମେ ଏନ୍ତା କାଏଁ ଯେ କହିଦେଲ?" ମୁଇଁ ସେଟା ରିପ୍ଲାଏ ଦେମି। ତ ଏତେ ଲମ୍ବା ଚଉଡ଼ା ଯେନ୍ ସୁନଉଛନ୍ ନାଇଁ କେଁ, ବୁଝିକରି ସୁନାବାର୍ କଥା। ସେଟା ହିଁ କହେବାର୍ ଥିଲା ମୋର୍। ଆର୍ କି ଆପଣମାନଙ୍କର ଇଚ୍ଛା, ମୋର୍ କଥା ବୁଝିଲେ ନାଇଁ ବୁଝିଲେ, ଜାନଲେ ନାଇଁ ଜାନଲେ, ମୁଇଁ ହେଲେ କାଣା କରିପାରମି କହ, ନାଇଁ ବୁଝିଲେ ହେଲେ କାଣା କରିପାରମି? ମୋର୍ ବସ୍ କାମ୍ ଥିଲା ବୁଝାବାର୍, ଯେନ୍ଟା କି ଆପଣମାନଙ୍କର ମାଇଣ୍ଡରେ ଯେନ୍ ସେଟ୍ ହେଇଯାଇଛେ, ଆମକେ ଚାକରିଆ ଲୋକକେ ଚାକର୍ ବୋଲିକରି ଯେନ୍ କହେଲା ବୋଲି, କହେବାର୍ ମୋର୍ ତାତ୍ପର୍ଯ୍ୟ ସେଟା ନାଇଁ ଥାଏ। ବସ୍ ମୁଇଁ ତାହାକେ ଶୁନାବାର୍ ଲାଗି ଚାହୁଁଥିଲି ଯେ ମୁଇଁ ମୋର୍ ମର୍ଜିର ମାଲିକ୍, କାହାର୍ ତଲେ କାମ୍ ନାଇଁ କରେ ବୋଲିକରି। ମୁଇଁ ନିଜେ କମାସି, ନିଜେ ଖାଏସି ବୋଲିକରି କହେବାର୍ ଲାଗି ଚାହୁଁଥିଲି। ତ ସେତେବେଲେ ରାଗ୍ରେ ମୁହଁରୁ କାଣା ଟିକେ ବି ବାହାରି ଯାଇଥିବା, ସେଟା ଆପଣମାନକେ ଖରାପ ଲାଗି ବି ଥାଇପାରେ। ସବକେ ସମାନ ଭାବରେ ଦେଖବାଟା ଠିକ୍। କାଣା କର୍ମା? ରାଗ୍ରେ କିଏ କେତେବେଲେ କାଣା କହିଦେସି, ସେ ନିଜେ ବି ନାଇଁ ଜାନେ। କେତେ କେତେବେଲେ ଆମେ ଯେତେବେଲେ ଛୋଟ୍ ଥିନୁ, ରାଗ୍ରେ ମା'କେ ବି କେତେବେଲେ ଗାଲି କରିଦଉଥିଲୁ କି ନାଇଁ? ଏନ୍ତା କେନ୍ ଛୁଆ ନାଇଁ ବୋଲିକରି ମା'କେ ନାଇଁ ଗାଲି କରି। ଯେତେବେଲେ ଆମେ ବୁଦ୍ଧି ବି ନାଇଁ ପାଇଥାଇ, ଯେତେବେଲେ ଛୋଟ୍ ଥିସୁଁ, ଦୁନିଆ କିଛି ସମଝ ନାଇଁ ଥାଏ, 6 ମାସ୍ ତଲର୍ କଥା, ସେତେବେଲେ ରାଗ୍ ଲାଗିଲେ ମା'କେ ଚାବି ବି ଦଉଥିଲୁ କି ନାଇଁ? ତାହା ବୋଲିକରି ମା ଆମକେ କାଣା ପିଟୁଥିଲା? ତ ଆପଣମାନେ ମତେ ପଚରାବାର କଥା, ଦିଦି ତମେ ଏନ୍ତା କାଏଁ ଯେ କହିଦେଲ, ଚାକିରିକେ ଚାକର, ଚାକିରି ଚାକର ସମାନ ଜିନିଷ୍ ବୋଲିକରି କେନ୍ତା କହିଦେଲ ବୋଲିକରି ମତେ ଥରେ ପଚରାବାର କଥା। ମୁଇଁ କାହାକେ ଅସମ୍ମାନ ନାଇଁ କରେ। ମୋର୍ ଖାନଦାନରେ ବି ଚାକିରିଆ ମାନେ ଅଛନ୍। ଏଟା ଅଲଗା କଥା, ମୋର୍ ଶାଶୁ ଶ୍ୱଶୁର ଘରେ ଚାକିରିଆ ନାଇଁ ନା, ଲେକିନ୍ ମୋର୍ ମା ବାପାଙ୍କର ଖାନଦାନରେ ତ ସମସ୍ତେ ଚାକିରି କରୁଛନ୍। କାଣା ମୁଇଁ ଖରାପ କହିପାରମି? କେବେ ନାଇଁ କହେ। ଆକେ ଆପଣମାନଙ୍କର ଇଚ୍ଛା, ଜାଣା ବି କହନ୍, ମୋର୍ ବସ୍ ଥିଲା କଥା ବୁଝାବାର୍, ସେଟା ହିଁ କଲି ମୁଇଁ। ଥ୍ୟାଙ୍କ ୟୁ ଭିଡ଼ିଓ ୱାଚ୍ କରିଥିବାରୁ।